L'ervinche du carbau su l'ernâ. Oscar Ghilain a raconté l'ervinche du carbau su l'ernâ. J'ai ri in lisant qué futé, ça vous fait prinde comme é colas. Dju d'ai couneu yeun pus coquin, é vrai Cartouche, é vrai Mandrin. Et i faut que j'vous racontisse commint qu'é jour tout au matin, il a djoué é tour de malice au r'nâ qu'i perdot pou Jocrisse. Ch'est à l'Bos l'Vêque ou l'Bos d'Étieu, du moins si m'mémoire est co bonne, qu'ém carbau, contint comme é dieu et pus fier que l'roi d'sus s'trône, est ingréqui su é sapin, quasimint aussi haut que l'stoile. Et i serrot comme é vérin é froumanche in s'bec de Maroile. No gaillard riot pa-d'zous s'nez, in viant v'nir l'coquin d'ernâ, comme é p'tit saint, à pas comptés, tout bell'mint, in rasant les arbes. Bonjour, dist-i, là par in haut. I faurot bî eune lunette d'approche pou bî vos vir, monsieur l'carbau. Bî intindu, soit dit sans r'proche. Pouqué é pékin si bia qu'vous in va-t-i si haut s'ingréqui ? Avez peur d'faire des jaloux in vos moustrant si bî habî ? N'est-ce nî pas, monsieur l'carbau, tout l'monde sait bî que c'est vous l'pus crâne. Et même on r'grette qu'in stant si biau, vos n'eussiez nî l'voix d'mam'zelle Dufrane qui cante si bî à l'opéra. Tandis qu'vous et vos bias plumages, vos stez pour autant dire mouya, du moins à c'qu'on dit d'vins l'village. Attinds d'abord, dist-i l'carbau, in criant couac comme eune trompette, et in lâchant l'fameux morchau qui tue l'ernâ net comme busquette et vos l'espotche comme eune poire blette. L'maroile est tell'mint adjelé qu'il est co pus dur qu'é pavé. Morale : i n'tient qu'à vous d'cacher, pour mi, n'el dirai nî.